Conversación. Di ñöhu̱ ar hñöhñö. Una conversación entre hombres. ꞌRa ya ñꞌo̱ho̱ ñö. Yoꞌö nza̱mpꞌu̱ di ñöhu̱ di ge ya ꞌraꞌi ne ya ꞌba̱? Mas ar za̱ ga ñöhu̱ di ge ya ntꞌo̱tꞌe, mas ar za̱. Nuga̱, nuguga, di ñemega ar ꞌbe̱fi mas mahyoni, di ge gatho ya ntꞌo̱tꞌe. Ne nuga̱, nuga̱ga, di ñꞌemu̱iga, ma ꞌbe̱hñö ne ma bötsi mas mahyoni. Nuꞌi gi pe̱tsꞌi ar ho̱gu̱ suerte, nuꞌi gi pe̱tsꞌi ar ho̱gu̱ ꞌmu̱i. Ir ꞌbe̱hñö, geꞌö nꞌar ꞌbe̱hñö mas ar za̱. Ma ꞌbe̱hñö pe̱tsꞌi ho̱nse̱ nꞌar ꞌbe̱di. Pe̱tsꞌi nꞌar mfeni xi ntsꞌo. Hönja? ¿Pumbuni gatho? Hinꞌö, ar kontrario, nza̱mpꞌu̱ mbeni gatho. Ma ꞌbe̱hñö ge nꞌar ꞌbe̱hñö ngu mahyoni, pene da hñö di ge xka gento ar ntꞌo̱the hmö. Ma ꞌbe̱hñö mi mahyoni ni nꞌar ntꞌo̱tꞌe hmö. Di zu̱da̱ꞌi, di nepeꞌi, di ñemega. Ma ꞌbe̱hñö ni nꞌar pa xi ꞌyo̱thege, ne xuꞌö ir ꞌbe̱hñö, Xuwa? Hindi pödi di geꞌö. Ni nꞌar pa xta a̱ni. Xta pe̱tsꞌu̱he ar ho̱gu suerte, ho̱gu ꞌmu̱i. Ma mpödihu̱, di xiꞌahu̱, ga tsihu̱, ga a̱hu̱ ar se̱ki ir nge ma ꞌbe̱hñöhu̱. A̱ka ar se̱ki, ya bi zo̱ho̱ ar ora ga möhö ja ma nguhu̱, dar tsa̱ ma ꞌbe̱hñöhu̱ hinda ꞌyo̱tꞌu̱hu̱.